بھائی، دا شاہ کمال نا مزار آ ہننگ ٹی اُن داسا۔ جی ہاں۔ دا بھاز بھلو بزرگ اسے۔ ماشاءاللہ۔ بزرگ استیز مسنے، دا تقریباً بہاؤالدین زکریا نا شاگرد مسنے۔ واہ واہ۔ اچھا، شہباز قلندر، جی۔ بلاول شاہ نورانی جی۔ اور کہ ارے شاہ کمال صاحب۔ صحیح۔ دا اسہ ٹائم آ شاگرد مسنو بہاؤالدین زکریا نا ملتان ٹی۔ ماشاءاللہ۔ ہموڑے تعلیم تربیت حاصل کننگ آ گڈ۔ جی۔ ولدا گڑا بہاؤالدین زکریا صاحب دافتے کہ تشکیل کرینے۔ جی۔ اے ہمنگ سندھ آ سیون شریف ٹی بسک۔ ہاں، دا داڑے۔ اور دا کہ ارے دا علاقے داڑے بسک، دین ءِ پھیلائفے۔ جی، جی۔ اور بلاول شاہ نورانی کہ ارے نا ہمنگ انتا، جی۔ شاہ نورانی آ۔ جی۔ تو دا کہ ارے بھاز بھلو دافتا خدمت و دافتا وجہ غان کہ ارے بھاز ماشاءاللہ دین پھیلائنگا، صوفیزم پھیلائنگا، دا ہے، ٹھیک ہے؟ ماشاءاللہ۔ تو بھاز خدمت و دافتا دین کہ بھاز۔ ہاں، صحیح۔ اور ولدا کہ وفات بھی مس، دفن بھی ہنداڑے مس، دافتا باقی داسا نسل بروکا جی۔ موجود ہے، دا کہ ریمیڈ انت ٹی ہے، سندھ ٹی ہے۔ سندھ ٹی، جی۔ جی ہو۔ واہ۔ داسا داڑے ولدا کنا مزارہ۔ جی۔ داڑے دعا اس خواہنہ۔ جی، جی۔ اوکا پد ولدا گڑا اسہ کلام اس ننے بنفیس صوفیانو۔ حاضر، حاضر۔ ٹھیک ہے؟ حاضر۔ چلو۔ شاہ کمال جیلانی، مرشد کنا جیلانی، محبوب سبحانی، اللہ محبوب سبحانی، او ہزارہ مرحبا نا روزہ نزیہ، ہزارہ مرحبا نا روزہ نزیہ۔ دو ٹیکہ، دو ٹیکہ، وہ دو ٹیکہ، دو ٹیکہ، فخری آ ڈنڈا ءِ، اللہ فخری آ ڈنڈا ءِ، وہ زیدل نا نیام اٹی شاہ کمال نا جھنڈا ءِ، زیدل نا نیام اٹی شاہ کمال نا جھنڈا ءِ۔ شاہ کمال جیلانی، مرشد کنا جیلانی، محبوب سبحانی، اللہ محبوب سبحانی، او ہزارہ مرحبا نا روزہ نزیہ، ہزارہ مرحبا او نا روزہ نزیہ۔ دو ٹیکہ، دو ٹیکہ، دو ٹیکہ، دو ٹیکہ، فخری آ ہسائے، اللہ فخری آ ہسائے، او غلام شاہ سید ارے، صالح شاہ نا نواسہ ءِ، غلام شاہ سید ارے، صالح شاہ نا نواسہ ءِ۔ شاہ کمال جیلانی، مرشد کنا جیلانی، محبوب سبحانی، محبوب سبحانی، او ہزارہ مرحبا نا روزہ نزیہ، ہزارہ مرحبا نا روزہ نزیہ۔ واہ۔ ولی آتا زیہا، ولی آتا زیہا، اللہ نا کف فضل ءِ، اللہ نا کف فضل ءِ، او ذوالفقار پائک تینا مرشد نا ہراڑے تولنگ کہ جاگہ ارے۔ او ذوالفقار۔ او سندا۔ گل جلال بھائی، امر خراس زیدی ءِ، خوبصورتی ءِ تہ؟ صحیح، ماشاءاللہ۔ ہاؤ۔ تینا مٹ تینا ٹے۔ تینا مٹ تینا ٹے نا، ہاؤ، خوبصورت ءِ۔ ہاؤ۔ داڑے مچھ بھاز ءِ بھاز۔ ماشاءاللہ، مچھ اور بھاز مالو داکا عرب آک ہنانو بسنو۔ واہ واہ۔ تو دا گزرگاہ سے پورا، ولدا ہمونگ سندھ ءِ، سندھ آ مونی ولدا پنجاب، پنجاب آن ولدا انڈیا کہ دا کسر۔ جی، جی۔ جی۔ داکا تقریباً دا عرب آ، فاتح عرب آک ہنانو، ایلو مخلوق آک، فوج آک ہنانو، دا صحیح، صحیح۔ گزرگاہ دا مطلب سے یام کسر ءِ۔ تاریخی جاگہ سے۔ واہ واہ۔ تو ہندا خاطرا گڑا داڑے مچھ نظر بریک نے، دا ءِ خوبصورتی، ٹھیک ہے؟ جی۔ اور داڑے دیر ہم بھازے۔ ماشاءاللہ، قدرتی دیر۔ زی دیر، یعنی دیر۔ دیر تے زی آ مسنے۔ ماشاءاللہ، اور داسہ بھی دیر بھازے۔ ہاؤ، دیر ارے، ماشاءاللہ۔ تو داڑے خوبصورتی، داڑے کہ ارے چکا تخن ستوارے۔ جی، جی۔ دا کل دیر اور مچھاتا وجہ ہے اور خوبصورتی نا وجہ ہے۔ بے شک۔ اور ننا پد ٹی خنسہ مچھاکو۔ ہاں، صحیح۔ اخہ زیبا ماشاءاللہ، مچھ ارے۔ زیبا۔ اور دا مرے دے پد بسور ولدا۔ واہ، واہ۔ تو دا ڈیلار مریک جوانو جوانو، ٹھیک ٹھاکو۔ اور ولدا پیر شاہ کمال دادے، اونا تاریخ پارینے کہ بہاؤالدین زکریا نا، جی، جی۔ شاگرد مسنے، داڑے بسنے، تشکیل تہ مسنے، داڑے بھلو شکر خدمت الحمدللہ، کرینے۔ ہاں، صحیح۔ واہ، دین واہ۔ پھیلائفینو۔ دا خوش نصیب بندغ داکانا۔ بالکل۔ ہرا دونا شیخ دافتا بسنو حفاظت کننگ کہ۔ اچھا، ولدا ایلو کہ ارے پیر عمر اس، پیر اس ارے۔ جی۔ او ہم بھلو اونا خدمت، او ہمیڑے پنجگور آ ہنانے مسنے، ہندا علاقہ نا بندغ اس۔ جی، جی۔ تو او ہم، او شاگرد مسنے شاہ کمال صاحب نا پیر عمر۔ ماشاءاللہ۔ ولدا پنجگور ٹی دین ءِ پھیلائفینے۔ منگول آتا دور ٹی دا منگول، صحیح، ظالم آک، صحیح، متویسو مخلوق ءِ بسرہ، ہاں، تہہ تیغ کریرہ۔ تو دا کہ ارے بزرگ آتا بھاز بھلو تاریخ اسے، بھاز، ہاں، بھلو خدمت او، اور خدمت آتا وجہ غان کہ ارے اینو اسکا پن تا زندہ ءِ۔ زندہ ءِ، بے شک۔ اور دافتے بھی، دافتا خدمت بندغ کے۔ بالکل۔ دافتے بھی یاد کے۔ اصل دافتا یاد دادے، خدمت دادے کہ دافتا ہرا کہ دینی تعلیم آک اونا، ہمو ہیت آتے او پارینو، ہموفتا عمل کے۔ عمل کے۔ او قرآن اور سنت نا پارینو عمل کبو دافتا۔ صحیح۔ تو انسان دافتا عمل کرے تو کامیابی، کامیابی۔ کامیاب، کامیاب۔ اچھا، ایڑے نما ہرا کہ انتے، شہباز قلندر ءِ۔ جی، جی۔ اوکان نم چکر خلیرے؟ اوکان چکر خلینہ، سائیں نا محفل آکو، میلوکو، اونا دیدار ءِ کینہ۔ بھلو آزا اللہ نا بزرگ اسے۔ بالکل، سچا، بالکل، ولی اسے۔ اسہ دور ئنا پارے نے دا۔ تو گڑا اوڑے صوفیانہ کلام وخت اس پارے کارے؟ او، صوفیانہ کلام پانہ، اونا کلام آتے پانہ۔ جی۔ اسہ کلام اس ہمو شہباز قلندر صاحب نا یاد ءِ نی ننے پارہ کینہ۔ نہ، پانہ بنفنہ۔ تو ولدا میوزک تو ولدا نن خلیفون ایڑے۔ نن اللہ جی مرے تا گڑا۔ جی۔ او لالا، او اللہ۔ قلندر وسائی قلنگی، تجھے لال وسے لالی۔ اسے عیبدار گنہگار، تجھے درجہ مست ملنگ موالی۔ او سوالی ولا نہ خالی، دولہ پانجے در تاں، او لاڑے اللہ۔ دا قلندر شہباز ہندن ہستی اس مسنے، اونا دربار میلو لگے، گڑا بندغ بندغ پیش تمرہ۔ دا ہمو حساب ٹی قلندر نا کلام اسے۔ صحیح، صحیح۔ او وا قلندر رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ او وا مرشد رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ او کے تساری آ جے سہارے، کے تساری آ جے سہارے، کے تا پیادل پیار سن۔ وا قلندر رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ وا شاہ کمال رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ او کے پڑھن قرآن تو وٹ کے دعاؤں پیا گھرن، کے رون گوڑا اگی کے میہواں گے پیا وسن۔ وا قلندر رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ او وا مرشد رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ عرض نور اللہ جوئی تو کھے تو پجا مو جا قلندر۔ او کے پڑھن قرآن تو وٹ کے تمیم گے پیا وسن۔ او وا قلندر رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ او وا مرشد رنگ تو جا تھا دنیا وارا ڈسن۔ واہ گل جلال بھائی، واہ۔ دا کلام کہ ارے دنا اسکہ؟ دا قلندر شہباز نا کلام اسکہ۔ اونا جند نا جوڑ، ہاں، کس، اونا جند؟ دا شاعر اسے۔ او شاعر اسے، شاعر نور محمد سولنگی۔ ٹھیک، ٹھیک۔ اچھا، شہباز قلندر نا جند نا کلام ارے؟ اونا بھی کلام اس ارے، پر اونا کنے مسی مصرع اسے رڑ یاد ارے، اسٹ، ہاؤ۔ یاد ارے، ہاؤ۔ ہمو پاننگ پاو۔ کیسہ تہ؟ ہاؤ، جی، ہاؤ۔ جی، ہاؤ۔ او لال میری پت رکھیو بھلا جھولے لالن، سندھڑی دا سیون دا سخی شہباز قلندر، حق دما دم مست قلندر، علی دم دم دے اندر، ہو سخی شہباز قلندر۔ او لال میری پت رکھیو بھلا جھولے لالن، سندھڑی دا سیون دا سخی شہباز قلندر۔ دمادم مست قلندر، ہو سخی شہباز قلندر، علی دا پہلا نمبر، او لال میری، او لال میری۔ او چار چراغ تیرے بلن ہمیشہ، علی دم دم، علی دم دم۔ او چار چراغ تیرے بلن ہمیشہ۔ او پنجواں بالݨ آیو بھلا جھولے لالݨ، سندھڑی دا سیون دا سخی شہباز قلندر۔ حق دمادم مست قلندر، ہو علی دم دم دے اندر، دمادم مست قلندر، او لال میری، او لال میری۔ واہ جلال بھائی واہ، صحیح۔ اچھا، ولدا داسا نن پروگرام اس نے تو کرون۔ جی جی، اللہ۔ نن کہ ولدا ایڑے ہندا ہی طریقہ ٹی ایڑے میوزک تو دا اگر کلام آک مسس پین مزہ کرور۔ ہاں۔ اونا مزہ تینا، اوڑے نا اونا مزہ یکدار تینا۔ مرو، جی جی۔ اوڑے ڈولک مرو، اوڑے کہ ارے نا خواہش نا مطابق سازاک مرور۔ ہاں۔ تو ای پاو پروگرام گڑا پین چس کرو، مزہ کرو۔ انشاءاللہ اور مزہ پین کرو، دانا مزہ تینا، اینا مزہ، بالکل، تینا۔ بالکل۔ جوان مس کہ نن تو بسوس، ملاقات، شکر، مس، علاقہ، الحمدللہ، نشان تسنے اور بھاز زو کہ ارے زیرا دے ٹی تینا پروگرام ءِ کرون، اسکان نی تینا، انشاءاللہ، مکمل، اللہ، تیاری، خیر، کیسہ۔ انشاءاللہ۔ تو اللہ کہ ارے خبر تمے کہ ننا سندھ ئنا براہوئی تیٹی داخس ٹیلنٹ ارے، او ہم ماشاءاللہ کس آن کم ہر جاگہ مفس۔ ہو، جی۔ بے شک لکھ ئنا۔ بھاز بھاز منت وار کہ نن تو بسوس۔ اللہ بھاز مہربانی، شکریہ۔ سے نا منت۔ تھوڑا مس احسان۔